Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Studiyamıza büün teklif ettim talantlı genç Gagauziyanın yaşayanını, Kıpçak küüyündän. O 8 yaşında, ama dener kendisini, kendi becermeklerini kultura uurunda. O beener şiir okumaa, annadêr masalları, seslendirer çizgi filmlerin kahramannarını. Ne taa biz annayacez büün studiyamızda, çünkü musaafir geldi, karşılêêrım onu, Nikita Kalioglu hem dä Mariana Kalioglu. Sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Nasılsın, Nikita? Bän Nikita Kalioglu, bän Kıpçak küüyündän, başardım birinci klas, geçecäm ikinci klasa. Artık birinci klasımızı başardık, çok şükür. Başardık. Nikita, nasıl geçti bu yıl? Zordu mu sana? Bana zordu. Bän üürendim. Annamadım birazçık, sora üürendim dä. Yavaş-yavaş. Ölä uşaklar uşak başçasından geçtiler okula, birazçık annamêêrlar, sannêrlar, ani yoktan kolay, biraz ama başka basamağa kalkınêr, ama büüdün, taa büük oldun bir yıl, bir yaş. Şindi taa da bir yaş büüdün da geçtin ikinci klasa. Ölä mi? Geçecäm. Geçecän. Şansora az kaldı, şansora şindi kapular açılacek okullarda da gideceniz ikinci klasa. Vakıdını, kendi zamannarını, boş zamannarını şindi nasıl geçirersin? İşte, dinnenersin? Dinnenerim. Dinnenmää dä etiştireriz, yarışmalara da katılêrız. Çok şükür, hepsini etiştireriz, etiştireriz hepsini. Yoktan korktum biraz. Birinci klasa başlêêr. Buradan yarışmalarda da bölä isteeriz katılmaa. Neçin dä Nikita çok beener. Diil mi, Nikita? Beenerim. Beener, havezlän bölä üüreneriz. Bana, ama bana diil zor. Diil zor. Neçin dä, ani biz hep üüreneriz, üüreneriz. Artık Nikita zor gelmeer. Zor gelmeer. Açan çok çalışêrsın, ozaman zor gelmeer bişey yapmaa. Gözäl lafedersin gagauz dilindä. Kimi taa üüredersin acaba anandan kaarä? Kimnän lafedersin gagauzça evdä? Bän lafederim gagauzça mamunnan, dädunnan, malimnän, lelunnan. Hepsini. Bizim aylemizdä hepsimiz biz gagauzça lafederiz. Bän küçüktän, Nikita duuduundan beeri, gagauzça başladım lafetmää. 2 yaşındaykana Nikita gagauzça islää lafedärdi. Sora uşak başçasına başladı, rus dilinä bölä başladı iki dili dä, ama şükür, gagauz dilimizi dä unutmêêrız. Çok beeneriz. Nikita da okulda da kolay gagauz dilindä. Bana diil zor, bän yapêrım kendi işimi. İslää, gözäl. Severkän kendi ana dilini, yapêrsın kendi işlerini, çalışmalarını. Açan maali hem dädu var yanında, ozaman taa da ii, taa da gözäl işlär olêrlar, çıkışlar, ölä mi? Ölä. Ölä. Bilerim, ani küçüktän siz terbiyedersiniz uşaa hem gagauz dilini, hem dä adetlerini. Bilerim, ani o okulda, uşak başçasında da var bizim portretlerimiz, fotolar var. Biz bakacez da annadacez. Orada gözäl bir fotosesiya var. Annadacez, nasıl uşakları terbiyederlär, terbiyederlär uşak başçasında da uşaklar, ani bilsinnär hem dilimizi, hem dä adetlerimizi taa küçüktän. Haydi bakalım portretlerimizi. A, burada portret. Siz aldınız pay festivalda, biz aldık pay, yarışmada, festivalda Победа одна на всех. Burada Nikita teatralnıy krujoğa gidärdi Kıpçak küüyündä. Oradan mı başladın, Nikita? Var krujounuz? Bendä vardı. Gezersin, ölä mi? Bizdä Kıpçak küüyündä vardı krujok. Ama benim prepodavatelim gitti dä. Oradan da bizdä. Aha, te gözäl portretleriniz var. Burada kim, Nikita, portrettä? Burada Diana, o benim dostum. Burada da futbol. Görerim, ani beenersin futbollan da uuraşmaa, ölä? Gezersin futbola? Gezerim. Gezersin. Ne taa pek beenersin, futbol mu ya da teatroya gitmää? Yani kultura izmetçisi olmaa bekim. Hem futbol, hem hepsini beenerim. Futbol neredä sizdä geçiriler? Küüyünüzdä mi? Küüyümüzdä. Orada stadion bizdä var, büük bir stadion. Da orada iki ploşadka. Giderlär, Çadıra da giderlär. Biz gideriz Çadıra, oynêêrız. Trener? Trener sizi üüreder, ölä mi? Üüreder. Trenerin adı Vasiliy Petroviç. O, Vasiliy Petroviç, malades. Ani üüredersiniz hem gagauz dilindä uşakları lafetmää, hem dä gözäl futbola oynamaa. Bän... İsteersin olmaa futbolcu da mı? Ya da naşair, ne sana taa yakın? Bana yakın, bän isteerim olmaa artist, çıkmaa sţenaya. Hepsi bendä olsun da bana hiç zor olmasın. Sendä gerçektän gözäl olêr. Biz seni şansora daymaca göreriz sţenalarda. Ölä gözäl çıkêrsın sţenaya, hiç göreriz, ani korkmêêrsın sţenadan, korkmêêrsın göstermää kendi talantını, gözäl şiirleri okumaa. Katılêrsın türlü yarışmalara. Biz isteeriz, Mariana, siz annadasınız. Görerim burada çok-çok diplomnar, çok-çok başarılı. Diplomnar çok. Bu, deyecez ki, bu medal Nikitanın en ilk medalisi. O bizdä teatralnıy krujoğa gidärkän kazandı. Onu çok önemliydi onun için. Ondan da onda başladı bölä taa ötää dooru. Nikita, elceezinä alarsın da bizim operatorlar gösterеceklär. Nikita, tut onu. İlk medal. Bu benim ilk medal. Sora burada taa çoyu katıldı okulda da gagauz dilindä bölä akţiyalara, oradan oldu Nikita taa çok. Annadıyardım şiir. Şiir annadıyardı. Bu da şindi en önemli Nikita için. Bitki festivaldä "Победа одна на всех". Orada geçti finala Nikita. Kazandı sertifikat 50 evro. Tek başladın kazanmaa da. Kubok da. Nikita çok isteerdi kubok, kubok. Oldu kubok da. Çok sevindi bölä uşam 8 yaşındaykän, ani var havezi dä. Havezi dä var. Ani yok ölä, ani bän deyim üürän, üürän, ama havezlän dä üürenä. Bakalım ötää dooru, sanêrım, ani hep böläcänä olacek. Bana da hiç zor olmêêr. Olmêêr, zerä var yardımcın, ana sana yardımcı olêr. Bana yardım ederlär taa prepodavatelleri. Aha, kim, okulda mı? Okulda. Sän nicä başladın burada? Gidärdin uşak başçasına, bän gidärdim uşak başçasına, orada bana verärdilär şiir. Bän onnarı annadıyardım. Gidä-gidä beni tanıdı. Beni tanıdı Dina Vasilyevna. O beni zapisat etti krujaa, krujoon adı "Ambitsia". Oradan başladı. Oradan, orada teatralnıy krujok "Ambitsia". Oradan Nikita annattım. En ilk 5 yaşındaydı Nikita. Annattı, 5 yaşında başladı. Basnä "Ворона и лисица". Onu annattı. Ani bölä tez üürenä, aklında da tez tuta. Ondan sora Komrada çaardılar. Bölä, bölä gitti, ama Dina Vasilyevnamız yok artık, Kıpçaktan gitti, teatralnıy krujok ta yok artık. Ama savaşêrız ilerlemää ötää dooru Nikitaylan. Bekim olacek ki insannar kim ilerledecek bu gözäl çalışmayı, çünkü var çok talantlı uşaklar. Sora siz ilerlettiniz, sora şindi siz taa çok uuraştınız uşaklan da, siz onu şindi üüredersiniz, terbiya edersiniz. Gözäl şiirleri okumaa. Ama siz kultura izmetçi diilsiniz, başka zanaatta çalışêrsınız. Ani sizä bu nasıl geçer içinizdän, ani uşakları üüretmää? Bän kendim okuldaykan beri bän çok beenärdim bölä işleri. O üzdän bän dä gittim, okudum universitet. Küçüklerin bölä, начальный klassı da deyecez bölä. Üüredicisiniz, ölä mi? Üüredici. Ama çalışmadım. Ama yaşamamda. Üüredici uşaklarınıza oldunuz. Da. Gözäl. Nikita. Bän Sesleerim, sesleerim. Sesleersin beni. Bän isteerim seslemää seni, hem dä siiredicilär dä. Biz o kadar çok annadêrsın, ani sän gözäl annadêrsın annatmaları, şiirleri, masalları. Bir şiir annadacan ya da masal, ne isteersin, bizä şindi bu sabaa vakıdında? Biz sesleyelim seni. İstedik annatmaa da çok Gagauziyam için, ölä mi? Hadi. Ana dilimizin için. İsteersin kalkmaa, ama otur. Otur. Tek kameran senin. Başla. Gagauziya, benim vatanım, sevgili topraam, sendän yok paalı. Ana tarafım, duuma erim. Nasıl seni sevmemää? Ya bak dolaylara, onnar käämil, sıcak, yalpak. Üreem dolar hoşluklan, sevinmeliklän. Bu taraflarda yaşêêr anam, bobam, malim, dädum, soylarım, komşularım. Seni severim, tarafım. Ne käämil gözäl laflar. Söledikçä onnarı, canımda kanım düülär, güllär açêr. Tarafıma sevda duyêr. Şükür, ki bän dä burada duudum. İlk adımımı yaptım. Yıl-yıldan. Yıl-yıldan olêr benim tarafım aydın, zengin. İsteerim başarmaa kendi sözümü Todur Zanetin şiirinnän. Bir köşä var dünnedä, gözäl yeşerer. Gagauzlar orada bunca yıl yaşêêr. Orada zengin toprak. Köşänin adı Bucak. Bravo. Bravo, Nikita, çok gözäl söledin. Bakmarak, ani birazcık şaşırdın, yoktu sana zaman, ani hazırlanasın, ama sän hemen, bän sana söledim, sän hemen dä annattın. Bu çok üüsek bir nota, hem çok gözäl, ani hemen toplandın da annattın. Nikit, ama sölä bana, zor mu artist olmaa? Te sän isteersin artist olmaa. Sana zor mu, kolay mı? Bana vardı günnär, bana zordu. Şindi bana diil zor. Bän giderim kendi tselimä, angıyı bän koydum. Da hiç duruklanmêêrım. Hem isteerim sölemää, ani kim isteer kimsey olmaa, o diil duruklansın. Hem duruklansın. Hem ona sora olacek islää, zorun ardına. Zorun vardı, ama o geçti. Başarılı olacek. Te nasıl sendä burada o kadar başarıları toplamışsın, ileriyä dooru da sanêrım taa çok başarı toplayacan, başarıları. Çünkü katılêrsın her zaman türlü yarışmalara. Her erdä gösterersin, nasıl lääzım gözäl okumaa, nasıl korkmamaa sţenaya çıkmaa. Ama gerçektän, sţenaya çıkarkan var ölä bir moment, açan sän çıkêrsın da deersin, nasıl bän çıkayım da unutmayım laflarımı, nasıl bän çıkayım, o kadar çok insan var. Sän sölä bana te bu momenti, te getirt aklına, açan sora sţenaya çıkêrsın, çok insan var. Açan bän çıkêrım sţenaya, bän korkmêêrım, ani bän bilerim, bendä hepsi olacek. Bän açan çıkêrım sţenaya, bän ona hep söleerim, çıkınca sţenaya, bölä hep sanêrsın, ani biri yok, kimsey yok. Da. Bölä sade sän hem bu istoriya. Молодец. Da bizim en önemli bu. Çıkınca sţenaya, sanmaa, ani hiç biri yok, sän bölä ne annadêrsın, ona, sän daalêrsın bu istoriyaya da sän kendin sanki bu istoriyadaysın. Çünkü senin içindän belli, ani var sevgi ana topraana, var gözäl emoţiyalar, sän onnarı hepsini gerçektän gösterersin. Seni üürederlär dä, ama var senin ölä büük kalbin, hem var ölä büük canın, angısını sän açıklêêrsın herkezinä, kim gerçektän sţenada var, sţenanın yanında. Sora bän tanıştım Vera Nikolaevnan. O bana verdi çizgi film da bän, bana zordu, ama bän, içindä, ani bizdä yoktan monologtu. GRT kanalında vardı bir proekt, o var. Neredä bizim çalışannar hem dä te bölä küçük artistlär çevirerlär gagauz dilinä çizgi filmleri da seslendirerlär onnarı. Nikita, sän onnarın birisin, onuştan bilersin, ani katıldın, gözäl gösterdin. Bizim dä var videolarımız kısacık. Biz şindi bakacez, sora genä dönecez. Ozaman bakalım bir kısa, bir parçacık, nasıl Nikita seslendirärdi çizgi filmlerin kahramannarını. Hadi bakalım. TİKA agentstvosunun yardımınnan gerçekleşti bir meraklı hem önemli proekt, çizgi filmlerin dublajı. Bän Nikita. Bän seslendirdim Çeburaşkayı hem Umkayı. Çok mutluyum. Gena, kış bitsin, taa çok mu lääzım beklemää? Pek çok, Çeburaşka. Taa ilkyaza kadar. Kışın herersi ölä biyaz, banasa etişmeer bişey yeşil. Bän evdäyim. Tez gelecäm, mamo. Bulacam dostumu da gelecäm. Siz görmediniz mi benim dostumu? O bir çocucak. Nikita, getirttin mi akıla, nasıl bu işlär oldu, nasıl sän gerçektän duydun kendini artist olarak? Hem dä kendi sevgili dostlarını sän seslendirdin. Da hiç bana sora diil zor. Yavaş-yavaş artık. Yavaş-yavaş giderim da beni çaarêrlar meropriyatiyalara. Yortulara. Yortulara. Burada sana yardımcı oldu kim bu proektä, neredä sän çizgi filmleri seslendirdin? Vera Nikolaevna işledi seninnän, üüretti. Hem mamam. O beni... O senin yanında herzaman, senin mamucun, ölä mi? Evet, Vera Nikolaevna da bizä çok büük destek oldu, yardımcı, dost olarak. Nikitaylan çok, Nikita deyni küçük, bölä orada taa baktık, taa küçük bölä, şindi büüdü. Kolay, ama başladık açan zordu. Ama genä dä hepsimiz bilä ekana bärabär olunca. Açan var bir ölä bir kaavi komanda, ozaman işlär dä taa gözäl olêrlar. Nikita, sana bekim kimärkerä, bekim dersin, istämeerim bän üürenmää bu şiiri, üşenerim. Var mı bölä, osa yok bölä işlär? Yok. Yok? Yok, hiç yok. Bän isteerim üürenmää. Taa çok bilmää. Olmaa artist da hepsi bendä olsun bu yaşamakta. İslää, gözäl. Bilerim, ani şindi, te sordum, ne işlärlän uuraşêrsınız taa, çünkü çok boş zamannar var, yaz vakıdını geçireriz. Nikita katıldı taa yarışmalara, şiir yarışmalarına. İsteerim, annadasınız. Yazın da Nikita katıldı. Nikita artık okul bitti açan, biraz dinneneyim de dinneneyim. Ama okuldan üüredicilär dä çok Nikitayı sevdi. Da katıldı bir yarışmaya, "Голос поколения". Orada geçtik finala genä. Final şindi olacek avgustta. Bekleriz finalı. Final olunca bakalım. Sanêrız, ani genä. Orada da üürendin, şiiri okudun moldovan dilindä, ölä mi? Ölä. O, bu dili dä nasıl üürenersin? Okulda üürenersiniz, uşak başçasında üürenersiniz, ama gerçektän büük şiirleri okumaa bu kolay diil. Rumun dilindä, rumun biraz zor olêr. Ama ona şindi birinci klasta da oldu ona da. Yani gitgidä genä dä kolay, benim sölediyim gibi, artık büüyer Nikita, taa kolay-kolay gideriz buna, ama rumun dilindä biraz taa zorlanêrız. Taa zor. Kim yardım etti rumun dilindä, ya da siz dä bilersiniz onu? Bän evdä. Nikita, ölä annêêrım, ani sana zorluk yok. Ya da birazcık ölä bir şey zor oldu, o, ani ilk adımda zor. Sora ikinci, üçüncü adımda taa kolay olêr işlär, ölä mi? Rumun dilindä dä üüredicilär dä çok yardımcı oldu. Yani her gün bir afta boyunca bölä hepsi okula gittilär. Nikitaylan bölä genä dä destek oldular. Saa olsunnar onnar da. Ama görüncä Nikitada potenţial, nasıl taa dooru söleyim mi, savaşêrız üürenmää dä, birini не подводить. Biz dä şindi bakacez şiiri moldovan, rumun dilindä. Nasıl şiirin adı? Moldova. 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 Hadi bakalım. Bakalım. Moldova. Dumitru Matcovschi. Locuri mai frumoase ca în Moldova nu există nicăieri. Care Elveție, care Italie, care Austrie. Pădurea începe chiar de la marginea apei. Pădure de stejar și de tei. O aromă îmbătătoare umple văzduhul, mai îmbătătoare decât toate parfumurile franțuzești, care costă aur. Roua încă nu s-a scuturat de pe frunze, fire de mărgărit ard pretutindeni. O poiană verde, verde se deschide în fața noastră, ca o taină seculară. Aici, în poiană, luminează galben păpădiile, parcă le-a semănat cineva anume de sus, din ceruri. Bravo, Nikita! Bän umutlanêrım, ani bu yarışmada da sän alacan üüsek ödülleri. Sanêrım, ani taa da senin olacek hem kubok olacek sendä, hem dä taa gramotalar da olaceklar ileriyä dooru. Bilerim, ani aylak durmêêrsınız, taa ne proektlerä dä katılêrsınız, açıklayacınız mı, ya da ölä birazcık saklı işlär? Biraz saklı, taa diinä hazır diil. İşleeriz bir proektta taa Vera Nikolaevnaylan Sibova. O, Vera Nikolaevna, onda çok-çok ideya var. O bana herzaman deer, kestim lafınızı, herzaman deer: Nikitayı olsa alayım da burada yaşasın, yanımızda, Komratta, bän ondan taa çok... Nikita da ölä bobasına deer: gidelim dä orada Komratta yaşayalım. O da burasını çok beendi. Neçin dä, ani burada artık er bir er biler. Burada bizim var gözäl yaradıcılık evimiz, orada çok talantlı uşaklar. Siz küüyünüzdä dä çok talantlı uşaklar. Sade olsun üüredicilär hem insannar, kim yardımcı olacek da dayamaa bu bizim gözäl körpä uşacıklarımızı da ilerlesinnär kendi sevgili, bekim dä ileriyä dooru zanaatlarını. Da. Bizim proektin adını sölämeyecäm, ama çok meraklı, çok önemli bizim için, bizim için dä, Gagauziya için dä, Gagauziya için insannar için her bir proekt önemli. Birazdan, yani biraz taa var, sora açıklanacek o proekt, ama çok gözäl, gözäl bir şey oluyor. Nikita, sän hazırsın mı eni proektlerä katılmaa? Hazırım. Hem dä ne kadar bilersin, ne kadar ilerilersin, gitgidä taa da zor olêr. Taa çok, taa uzun şiirlär, taa uzun laflar. Sän hazırsın bunnarı üürenmää hem emoţiyalan annatmaa hepsinä. Çünkü bu emoţiyaları kim annadêr, o lääzım ölä iliştirsin insannarın cannarını, nasıl sän yapêrsın. Ama ileriyä dooru da sanêrım, umutlanêrım, ani taa da ii yapacan. Ölä? Bän isteerim sölemää, ani herkezi kişi diil lääzım duruklansın ţeldän, angı o koydu. O neetleri angı koydu. Nicä bän yapêrım. Bana mamum söleer, ani sän koydun ţel, sän ona lääzım gidäsin. Hem korkmasın. Hem duruklanmasın. Açan da mamum söleer hem üüreder, ölä nasıl dua olêr, ani uşaklarına söledikçä başka, ama çok islää bölä açan напутствие naputstvie hem seni annêêr. Diil bölä söledin dä hiç annamasın, istämeerim üürenmää, ama onda bän görerim, ani zor da olsa o biler, ani o lääzım o zoru geçirsin, zorun ardına deyni kolay olêr. Sanêrım, ani ötää dooru da bölä gidecez. Biz dä umutlanêrız, ani taa sıkça buluşacez, Nikita. Çünkü proektlär çok var, yarışmalar çok var. Sanêrım, ani sän herzaman katılacan, korkmayacan, seni bişey durgutmêêr. Yardımcı olacek sana Vera Nikolaevna, mamun, üüredicilär, hepsicii. Da sanêrım, ani bölä umutlan hem bölä neetlärlän ileri dooru gidärkän, hepsi olacek gözäl hem başarılı. Hem bendä var bir kumir futboldan. Aa, hadi sölä bunu da. Onun adı Cristiano Ronaldo. Bravo. Bän isteerim olmaa nicä o. Bu taraftan da, bu taraftan da ölä lääzım hem kaavi olmaa, hem dä akıllı olmaa. Durgunmamaa, dooru. Ama sade etiştirmää. Plannarı koyarkana, hepsi işleri etiştirersin. Diil mi? İslää, bän sana dua ederim, ani hepsi neetlär senin açıklansınnar, yardımcıların olsunnar, hem dä hepsi işlerin başarılı olsunnar. Kıpçak küüyünüzä gözäl-gözäl kısmet, selämnär yollandırêrım. Bizdän, GRT kanalından saa olasınız, ani geldiniz. Saa olasınız, ani katılêrsınız bölä proektlerä, ani yardım edersiniz kendi uşaanıza ilerletmää onu, üüretmää. Çok mayıl oldum gagauz dilinä. Nikita, çok mayıl oldum sana. Bän dä sizä. Saa ol, saa ol. Tebrik ederim, umutlanêrım, ani sıkça buluşacez, çünkü uşakları Nikita örnek olarak şindi büün bizä geldi. Ani uşaklar isteerim taa çok, taa gözäl lafetsinnär gagauz dilindä. Nikita, sän dä ne söleyecän uşaklara? Üürensinnär mi gagauz dilini? Ana dilini üürensinnär mi? Üürensinnär dä bilsinnär. Bizim küüyümüzdä hepsi lafeder gagauzça. Bravo. Kıpçak küüyündä hepsi lafeder gagauzça. Te bunu bilmärdik, gidecez. Gidecez hepsimiz yazmaa hepsi programaları Kıpçak küüyünä. Hem hiçbiri, nasıl sän dä dedin, kendi ana dilini dä unutmasın. Atılmayacek, unutmayacek, ölä mi? Ölä, saa ol. Siz dä çok saa olun. Tabii ki, şükür ederim. Programamızı başarêrız, saygılı siircilär, musaafirimiznän konuşmamızı başarêrız. Studiyamıza geldi Nikita hem dä Mariana Kolioglo.